Waama diggona beetote oogetino ade dabbichinawut Kafi Televizhinoche gooro beda haaneenawun yicha giddet. Haaneenawun yaabe Tsiyoon Taaddele yawu geddem taane cirush beddana tokki agibot. Shiichona kotet haaneena waanno beshemmona. Maagara qaabe ageno Tophiye shadde gommon bi kottet kiinech deco bi tuno gettete. Yichi hanachina yaachin Tophiye oogitinoch imi yaabe qaarona shadde gommo ibero bi tunet shabattinne natonna bootun yona worafe Biltsiginne Paarti gatte koore kexo Bongi katamocha iyaatiyon geddite. Daakko beete. Xooboch dane yibbaton geddit Biltsiginne Paartim shuune shaaddiye komite naynona qaabab gime Tophiye maccinaoch worafe hilleqe jechinona goye bere wulleno doono Maasresha Balachi maagara qaab hawuddo tiqqemmona kicimmo ebommono ikkochim politiko hallet deco tunon gettitone. Maagara qaab daachinaoch ikko no worafonit hilleqe jechino barbare politike echena wottet gooro tunono malletetone. Ebiye beshetam goye gattonam qolle shalligoche keyoch giit shuurarona meeti daachinao koberet goore xepho tunon tiijitone. Qaabab gime Tophiye maccinaoch worafe taate inde cee kechinona Biltsiginne Paarti mikire kechinayno doono Fiqire Amaan boqo doona showe daqqona gutten dinde moyna'o eboshiyo politike shaddona ooget abbayach gabe xephe xaqqo kotet gooro tunon biritone. Beshet shabatte natinaoch waat shaddenawun desh kitamitoch bedda hagamichona ikkittinona kuphittino dabbiyemmoch tuniyona showashenawuchi manamanittinon kuphiyo qaawihe yitone. Kaf guude Biltsiginne Paartim gatte koore kechi wullenona taate inde cee kechino doono Axinaafu Hayli beshet natinaoch showe daqqono tuneba no guude daqqona meeti daachinao koberetinao tunon malletetone. Hanachino oogibet Meggabit yawudde ageno showe tiqqona shaddo waat shabattinne natoneno oogibeto. Shaddo waat okke tuniyan betena, Meggabit yawuddo Tophiyech wodda kiino biich beete. Ikkinno and waat shaddone. Aroy maach wotta nochi dase gabo kotteti goorone getone biyafe. Ebich ya Meggabit yawuddo Tophiyech gawa kiinech goorone mi shalligone no ambeto. Hin shaddo waati hach wotta no guude daqqono tunebe showe tiqqona wodde shaddo waate getone. Eb waat shaddo politike shaddo, ikonomi gattona, barbare riforme gattona, wodde shaddo no cinnati natina umbe shiitono no getone. Politike hinnono hammammona shahiyochena ebi af beeti barbartine shalligon ikkochiti shaddone getone waat shaddo. Beteley nochi gujje ministere no ukirittino boda mit gooroche kotti. Ebi af beet barbartino worafona, shiishona beet barbartino shaddoch hamet kaatto wodde dachun deebitem qoppone no waana beeto. Illebi wotta xiishe tagbarona showe tommoch bekke beet shaddo waatem moyono beeto. Ikonomi gattono no ham gaata, biyaaf beet hinnona, and beet hinnona woddo shadde waate. Shahiyochena yeyittinon dakkoch shuune beet shuuno, goye gattona no ham gaata, yeyittinon dakkoch shuune beet shuuno woddona. Biyaaf ikonomi no cinnamona, ikke gattona baachiye politiko yaabi beeto. Woye goyon baachiye konjo bimmi beeto. Ebiye mach uche ikonomi gattena uniye, and shaddoye hachi konjo me shuune beeto getone. Batu ati jo goyone, goyo atona, Itophiyoch qaawimmi shuune gattone, wodde kisho wotta gochechone, wodde Itophiye shoo goyoch mashamit shoone, goyon umiyo qaawiye, goyona umiyo qaawiye, goyon andire yawuna shuuno qaawiye mi shalligo beete. Ebiye mach wotta manufacturing gattone. Ebi geto manufacturing gatte tommo shuuno bi gacci beto industrich shaddoch wodde gaco bi beto tunat qodoch ikonomi daqqona industry gatton umiyoch hamme bet moyo and wodde shaddon debi bete shalligone no ana beto. Ebiye mach wotta maydine gattono tuno hakke, turizimono tuno hakke, ICT no tuno hakke, ebi uche ikonomi gatten otommochiye tato konjo immi bi shune beto getone. Illa binno cinnemmona, no ketamitoch wodda turizime shage xaa'inawo beetete. Eb turizime shage xaa'inawo koore daqqona dokumento tunitene bono koteto shuunoch giyannaon. And katin gooro yach, ni shaddo yach wotta hallet moyo amone. Noch bet turizime shage xaa'inaon umiyo qaawihe. Turiste na'o eb shage xaa'inaoch hamo bono hakkemmo, are kitamiton umiyo no hakki gatanem shalligo eshona, shahiyoche Dadibeni ino, nowan Gufe inone. Ebi wodda sho hamoch qaawiye, woddo hamoch shalligo beete, gin xephe uumi waallot nati qodoch woy gommo waallot nati qodoch hamoch hakko qajjiti hinno beete. Ebi guude daqqona qoppona, guude taato yamo yechi andi Daadiben iinoch hammem gommon shuuno tooccite getone. Andin gooroch asho Daadiben iinoch kaamelona hamo bi hakkim hinno hallete getone. Ebi maach wotta nooch gurgutto yeeri ya'o beete hinich. Ebi yeeri ya'och kindoch keyoch woddon irtibe xaa'on ebo mono baajeton yeshona, ebi gurguttoch kinde xaa'o shuunete getone. Wulleno daakkonam dabbim goore konje kaattenaon biritonem. Lebe gub konjome no shuunem shuuno. Waam gooroch hin shaddoona waati gallame mooyina'on dabbiyonon qaawi. Beteley shaddoona waati gallame mooyina'on dabbi. Politikona waati gaawi gaawi mooyina'on dabbiyonon qaawihe. Ikonomina waati gaawi gaawi mooyina'on dabbiyonon qaawihe. Ebine la konjoma shuuno nokki gaata wodde shaddoon deeboch hakkem hinno betut nati qodoch. No macco and beddaaha waati gallame mooyina'on yeshoona. Waay woyem gooroch biich beet iiqoon ikka ta'ooch kichoona. Beteley barbartino qaawiyach. And gaawo moon deeboch ikkittino qaawi. Ikkittine toommoch konjoon immona no shuuna gaata wodda shaddoo deebo hakkiyonem shalligone taawaana beet. Xooboch danet qaabab gime Toophiye maccena'och woraafoona guude dagge yaabechina'ona macce kerechina'om dame bushe shafiroon gawaatitetem. Bilxiginne paartii poolitiko ikonomina iibaare shuunena'on kaamoona gawaatiyo bi hakkim shuunena'o toommoch konjoon immi shuune bi beemon Kafi guude Bilxiginne inspekshinona shuuriye komishine gatte koore kexo arichitam. Kafi guude Bilxiginne inspekshinona shuuriye komishine gatte koore kexo guudo dubbiyona katame qeejje komishine yaabechina'ona moosho beeqqim kuxina'on shaddeet Bilxiginne boona komishine yaabe toommoch harichiyo immite Beetele Memir. Bilxiginne paartii inspekshinona shuuriye komishino federaaloche kotti deshkooch beddaaha indinde shuunena'on gawaati beetotuno gettetam guude inspekshinona shuuriye komishine koore kechi ulleno doono Temesgen Gebre Giyorgis biriitoocha. Harichiyo paartii shuunena'on kuphiyona beshe shalligoon boono daammemmoch ooge heenechotunon gettitonem. Harichiyo konjo bemmito ikkinoochena paartichi guttinne medebenya gubaa'e maaceena'o beetete. Maaceena'oche ikko paartichi metedaderiya denbe toommoch tache shuuno shuunete. Guttinotta komishine membre toommoch ebommo tache shuuno shuunete. Eb tache shuuno shuunete. Tacha giddet mooyina'o amenone beet mooyon daqqdaqqona beet ammerarona naayonoch ginizabo yechiye shuunone ikkine shuunono tunito. Guttine shuuno wottano tunito amone paarti wotta bi qelloni maaci biichi qiiceya won kuphi beshoche beshon kuphebe hamoch gaacce inoche maache birewite ikkike temokkirona gallaxe mooyina'o beetete. Wotta ebi inspekshine shuunechi faaydo amone beetona temokkiroonon wotta xiishiminoona ammiraro abaalo ebin xiishona yishdeshoche qexxay beem goore daggoch bi shuunem biichi iiqoon kuphi emmone beetinoona ebine guttinono me senedo. Keejjinoochina wotta beshe beshe no shuuna be shuuni raggoch bekkebeet ikkike muriceena'o amenoon. Muriceena'o amocheti ikkine murico hallebeeto. Eb hallebeet muriceena'o ochota biishotune mooyo amone beet mooyo xiishona harichiyoon immeton, eb harichiyoon ocho bo beshet gooroba guude ammirare puuloch immeton, wotta hanach ubbe dubbiyona, ubbe kateme qeejjoonoche, indegena guude raqqoona, pablike ginbaaroche hinich kiceete yaabechina'oche harichiyoon immabeeton. Eb harichiyoon no immetoy gub harichiyo binan yexemmuto noone. Naayo ambedda kindiyemmune. Dubbe maayikeloona, kateme qeejje maayikeloona ichemmune. Aroche kindiye shoche wotta Bilxiginne hibrete daqqoona, ubbe naayoon qooditinoona eb harichiyo ichemmune. Doono Temesgen daakkona dabbimosh gattona bekke beet iriteena'on biishona daache shuunon koberiyoch waanjiyona shuuneyemmotonon malletetonem. Eb harichiyo iche wottemmuna wotta ikkinoochina shalligo dicceemmone beet moono waana beete. Ikkike shallige shappeena'o bee gaata, ebina'o tateemmina'one beet shalligo beete. Aroche wotta no beshemmuna, ikkike shuune toommo shalle beet muriceena'o bee gaata, eb muriceena'o kaameemmina'one. Wotta shuuno qaabetinnoona oogere bi hamaachemmoch, eb shalligoona shallige toommoch beet muricoona woy shalligoon shuune toommo heeche qayona hallet iriteena'o tate reeshoche no shuuna be shuune oogishoon kaffayi reeshoche xurittinono oogishono gaawe mooyon fitlefito ciinnemune beet gibenoon ye no yecha beeto biich. Deshi beet kuxino and ibiyo damba guudoch beet mooyo cira desh kinditone. Desh kindit qodoch dubbiye maayikelona giyemino, kateme qeejje maayikelona giyemino aro deshi beet kocona gawaatiyem harichiye shuneno kuppet noona hamreshoche toco boono shaggemo daqdaqona beet kuxino booneshi henon kerbon shinqawihe beet wochone beeto. Wochatache tisherena'ona warabbe toommoch qannit harichiye senedo Kafi guude inspekshinona shuuriye komishine koore kechi ulleno doono Temesgen Gebre Giyorgisna koore kechi hille ulleno doono Atto Wadajina giddeta xoobe qoodech nawane echona qoyitena'o tiitina'o tunemmona qoodech kuxina'ona wocho ichetam. Maccoon qocona kiinoon uumiyona waammi shiijjerooch beshiye shuuno ubbe Kafi shiishena'o waane quye mo tunon Kafi guude mikre kechi naayina'o gettidetam. Guttinne kote injoon geddit Kafi qoce mikre kexo giddet barbare ajendena'o toommoch gabni ihaatiyon gedona kachite Tammane Beyyene. Eb xooboch danet Kafi guude inde qeejjechi doono Indashaaw Kabbadi kekitaamtona bi maccoona ariche beet mooshena'oche indo biich beet noonoona qocoona neytone. Ebicho and beet shiijjero bi beemi maami tahona shuune qocena'ona barbare yibena'on uumiyona waam shiijjero giyecemmutuno qaawihe hettone inde qeejjechino Indashi. Qocoona no gullich googoo bitino arche. Ikke kitaamito ikke shiishoo arche beeto bi qocoonane bi noonoonane. Ebich kattine gooro hach no qocoon wochi umiyooch wodde giicheno giibe boono yaago arche. Ebin mootunitino wodde shuuneno ebich beddaha gawaatiyoniye bogattito. Natinatino baare beewaati mashqare baaro aageete yibaare taateena'ochitooyo saayinisoona qoce goorooch wee UNESCOch kobaremmooch kotteet shuuneena'o beemono inde keejjechino tiijjitone. Inditino shunemo qoce mikte tunemona ya gude tatu degone bimem. Ebe aaf minalbat beet koyoona wodde qaabe no boono hammiti no geze gede hammiti qaabe no boono wotten hinon halloocheno. Giibe shuraaro beete, shaahiyoocha taateenochi uko beete, gabbiro beete. Qordeno beete, qordeno gato Addis Ababa University beete. Anno ba ooget qolla uchoochina katemerano tokkana. Addis Ababa University beddaha hamma baarooch no giddem hinon halli booti bekire woch woni ayicho no giddit non beeto. Booyo bo qoroona besheti gooreena'och Kafechoo xaarina naayi noonoona qocoona kiino umibe woomono biritone. Ebiyeno ebiye aaf bara hammiti Kafechochi qaappheno wotteemmoch giibeeti shuraaro ebsana doocha birete. Kicha hammi baadi dukeeti taateno gaakki sharoochichi shaawusho bi showa wee kafa wotteemmocho giibeet qiicco beemono ebi haatoocha malletete. Booye mikkere gito yaabeemmoch qanniti boo mikkere kechi naayina'o qoyito immeemmo tunete. Ciirochino isporte gattoona beqqimmi sanado giddeta gamini ihaato giya. Shiishondi dubbiyooch maayi bushaaritine xiishiye pirogiraame degoona diiddaaroona koce shuunooch giit gurmaasheena'o daachechina'o tunebe boono woomo getteeta. Dubbiye goyo kitaamite quyoona iibaare shuune koore kexo bi qoodoona gurmaasheena'on goye gattoona koce shuunooch giijjoona daachechina'o boono tuneemmo shuune bi beemon arichite. Dubbe taate dane haanooch marsheseefi emmalle. Gaachechina'o daggooche shuune wodiboon diiddaare kiicecho tunet Lemma Attumna diiddaare naayi tunet Abbayinesh Hayil biriyoona pirojekto geddit degoona shuunooch boono gimon getoona and boono umibeet doqqon 200 kuntaalooch beddim yeeyon danooch shuune boono beemon gettete. Koore kechi hille wulleno doono Ashannaafi Mashaashi gurmaasheena'och goye gattoona barbare shuune malloon halloona gaachecho boono tuneemmoch shuunet shuuno daachecho tunete iitone. Ebiche tiito barbare kitaamiteena'och qannit bobbe kaanaloon gaachoona yeeyoona yeettinon dicciyo hakkeemmoch giit qiicco gooro gooroona ummi beemon malletetone. Koore kexoocha maayi bushaare xiishiye pirogiraami iibaariyechino doono Wondimmu Bush boo qoodoona dubbiyooch beqqo xuggooch 13 shuunalli gurmaasheena'on kociyoona 200,000 gijjooye dambe degoon gedoona doqqe yaaro showe yee'iyeena'on degoo geda shuunooch boono geemmoch tunete hitone. Gurmaasheena'o boono qoode yaawo chekkishoon qoopheemmoch tunete gettete. Waammocho ebi gurmaasheena'on arichiyoona doqqe yaroon gochi qeechina'och giddiyoona gaachecho tuneta bareena'o boono waane doyo daammeemmoch shuuneemmone gettete. Bi xurtino quyes daadde beche yaareena'on degoon immech koceena'ona tookki iibaariyoona gochi qeechina'ochi bechoona yeeyoona yeettinon xiishiyo shuune bi beemon Deechi dubbiyo arichite. Dubbiye kuxi xugge deeti kitaamitooch SNV pirogiraamo FSRPna goyo kitaamite quyoona iibaariye shuune koore kexoona tookki iibaariyoona boono geddis degoona iibaariyoona ummit daadde beche budina'o daachecho tunet xugge kereena'o danetoocha qaye shafiro giito tuno gettete. Dubbe taate dane haanooch dabbimomo giddeemmone. Qaye goorooch dane yibbaaton geddit Deechi dubbiye taate ceekkeechinona Bilxiginne paarti koore kechi koce gatte wulleno doono Kifle Walde Mikaa'eeli dubbiyooch barbara pirogiraameena'ona giibeet dega dabboona Bilxiginne paarti gochi qeechoochi beemi daqqon dicciyooch yami shuune beeto tunon biritone. Gochi qeechina'o kociyoona iicheebeet umiye degoon gaawatoona ikkonomina gooroona toophiyecho tuno boono hakkiyeemmoch shalligichichi dega dabbo geddit kuxina'och paarti shigoona galleton gidditone. Deechi dubbiye goyo kitaamite quyoona iibaariye shuune koori kechi wulleno doono Wondimmu Waldi biritoomon dubbiyooch barbara kitaamiteena'och koore kechi degoona gochi qeechoochi beemon shaddooch daadde beche yeeyoona bare goye shuuneena'on konjo imoona shuune beeto tunon malletechi gaawe daacho koobireemmocho pirogiraamoona degeebe xuggeena'on ariye shaddiyo gedoona yeettinooch gaccimo tunon biritone. Dubbiyooch daadde beche yeeyoona gabeet daacho maccowaana kettito tunon malletechi ebi gattoona giit gochi qeechina'o ikkonomina iibaariye beemon tateet beemo boono beemoocha hakkimmo tunon malletetone. Pirogiraamo gabo geddi shuune beeto gochi qeechoochi daachitinon xiishiyooch tunon gettit SNV awudde woraafeena'ochi pirogiraame iibaariyechino doono Taaddese Alemi gochi qeechoochi qayo andire shuuneena'o hallooch kaatto hallimmo tunon biritone. Ebiyo irteena'on biichimmone iit iibaariyechino pirogiraame degoona ummit daadde becheena'on beshoona dega dabbo kupphiyoona danet daachono boono imiron gettitone. Oogeetina shuchchatino aade dabbechina'o taanachich qannit goore haneena'o ittooch dabbitina'o shaayeete. Haneena'on giddiyoona Tsiyoon Taaddel yaago beddit bareno aade qannayina'o dabbimmina'one ittooch beet beetooch gallam yaago qaatit.